Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Bunga mawar tumbuh di taman, taruh setangkai dalam jambangan. Terima kasih kami ucapkan kepada tamu dan para undangan. Bapak, Ibu, hadirin sekalian, para undangan, itulah tadi sambutan ahli rumah yang telah disampaikan oleh Yudian dari Sada. Sebelum acara sambutan pihak besan, kita selingi dengan guritan dari Bang Arman, Dempo Selatan. Tata cara, kalu tadi, itulah dengan. Jadi, aku dide bedie ye memilih. Dide pule dapat ranking nde tebanyak tadi. Tapi kami orang Aning, nde di Pinang dapat polling tertinggi itu Didi Chandra, bukan aku. Jadi, amu ribang nga Didi Chandra, karena kewajiban kamu dusun ini, kemudian dan sekitarnya, amu ndak pilih, pilihlah Didi Chandra menjadi panutan kamu untuk jadi wakil bupati. Amu aku kan jadi luk inilah. Cuman kalu ada DPR, singet ka dikit dompet harapan DPR. Jadi aku ka guritan. Inilah guritan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tembai uai, tembai lengkuai, tembai bejejak di pantunan. Iluk gale mangkal guritan, iluk gale mangkal pantunan. Mbak inilah tebak guritan, cari guritan beganjuran, ade nian lanang sugang alanang, ade nian lawangan sugang kecil, lanang kecil melesang, pengade ninik di Meringang, jurai ganti di Penjalang. Base aku anak bak-bak bekisar sandi Lubuk Buntak, ketika baramu kabar besenine, bebande banyak, cuma bapak dide berani mintak. Laju bapak bekintang ambik anak. Ambik anak ketan jua ke di tahun 55, bapak ngadeka aku kecil tengke. Anye empuk mbak itu muni kate, empuk kecil tengke banyak akal. Zaman beralih musim beganti, tambah aghi tambah sepi, ai laju tepelanting ke Tegur Wangi. Jadi tukang guritan ni badah di Tegur Wangi. Iluk gale mangkal guritan, iluk gale mangkal pantunan. Ambak inilah tebak guritan, cari guritan beganjuran, ungkap kate dalam cerite seni budaye sastra lame. Dide ndak takut kalu ka kurang sebase. Reti guritan base kite. Kalu di Jawe ade wayang, film klasik di India, Abu Nawas di Timur Tengah, ade guritan di Besemah. Bujang di ulu begiliran, bujang di ilir beuluan. Belimbang kambangan bujang, bebaris kambangan gadis, gale meraje datang gale, adak tuape nian titu. Ade nian lawangan sugang ka nunggal ka kule kawan, apit meraje dusun laman, kundang kance nga kenalan. Ade muni pengabaran base Asbun ka bagukan, teungkap dalam guritan, cuma sekedar kandik hiburan. Mangke aku ka guritan. La lame diama-ama, la lame dianta-anta, la lame dinanti-nanti. Ambak inilah nde terjadi, alakah anjam ase di ati, base Asbun kule jurai ganti. Sindi kite melapor la ndak belaki, la ade badah bersatu hati, la terjadi ikatan janji. Waktu sulaman dide ndak tegagau, la ghulih laki di Lubuk Linggau. Empuk gi banyak kumbang datang, kire gi ade nang ngunyit juge, cuma sini dide kah ragu agi, Yuda nilah pilihan hati. Nerime syukur, alhamdulillah, base kite kah sedekah, sedekah bukan di serbe katah, serbe dikit dikumpulkah, mangke kite pacak sedekah, alakah pacak Rumliana. Agi mendung ujan kala sungrap, ketike pasang bunge, ketike aguk dik kah urung. Ai, di tepi bilang ughang merujung, ade nian lawangan sughang. Adik beradik mukala sampai, ngape sangkan baitu kate, tunak kundu lawangan sughang. Bukan li itu besak sekukuh, ade nian lawangan sughang. Lah milu baris kambangan Les, kire gi ade usur melintang. Lah balik urang di Pelimbang. Ade pule lawangan sughang, lah sempat urang balik sandi Benakan, ngape sangkan baitu kate, bukane mbatak duku, mbatak langsat. Ai, nerime syukur, alhamdulillah, base sianu kah sedekah, ngiji kah tuape kah dinjukkah. Empuk serbe dikit masih ndak diijekah, alakah pacak Susmalinda. Ade pule lawangan sughang, tunak kundu lawangan sughang, bukan baguk li dang buntu, bukan pule dipetuju. Ade nian lawangan sughang, ai, lanang kecik lihai nunggu Muara Gelumpai, ngape sangkan baitu kate, langan buat kate kamu setuju. Inilah die Bapak Janglu. Ale panggung kalang guritan, bukane dituju dipetuju, ditumpak, dituju gale, diubah, disake. Ai, ngape sangkan baitu kate, kite belanju ke tempat baru, minta mulus kate Ros, ai. Ngape sangkan baitu kate, ade nian lawangan sughang. Ai, mangke die ngambung rabangan Boi, luk disusun kate Icon. Au nandie kate Nurlila, ngape sangkan baitu kate, milu beganti kamban Cuit. Ai, ade nian lawangan sughang. Oi, luk nangguk di dalam ayik, amu kate ye, au nandie Pirianto. Inilah nian betul lawangan, ngape sangkan baitu kate, mak inilah karang guritan, care guritan beganjuran. Empai sampai kepada apiat pengandang. Ade nian lawangan sughang, satu sianu kah baguan, kade nampini dusun laman, lah sibuk pule kambangan Maslan. Ai, ngape sangkan baitu kate, lah dik bekisit amu raban Durasit. Ai, nerime syukur, alhamdulillah, au nandie kate Indra. Satu dik beradik lah penuh bangsal, lah sibuk pule raban Marual. Ade pule lawangan sughang, satu sianu kah sedekah, dik kurang perala raban Suleha. Ai, satu sianu jadi pengantin, lah sibuk pule kambangan Yen. Ai, mendam-mendam raban Adham. Ade pule kande panutan, ngape sangkan baitu kate, base sianu kah sedekah, base di sini lah kami kicikkah, ngape sangkan baitu kate. Ai, ribang bukan li telanjur, memang kandik kewajiban kite. Ai, kalau nanti tibe saatnye, base kite ade di kite, ade tuape nian titu, inilah die Didi Chandra. Ai, ade nian Ngambil alih raban Sulit. Satia di muni kabar die tau ingkar kate die sian har. Oi, bukan li buluh li beduit, ai, inilah die kambangan Said. Milu beganti raban Imri, au nandie kate Imri. Tahan lapang, murah mansupar, harus satu sianu kah baguan. Ai au nan dia kata Jusmawan, ai tahan dek mandi raban Yudi, au nan dia kata Selpan, ai laju berasan ngama Jusi. Ada nian batan rupuan, anu nan dia kata Kaslan, ai la satu sianu jadi, satu sianu la dianggon, la temari sibuk kamangan Jon. Ada pula raban dia pula kurang peralah, satu sianu ka sedekah dikit dia takut nga busuk basah, au nan dia kata Ijah. Batulah mulut sumbaran itu dia raban Rizka. Ai, tadi mandi raban Rusdi, ngapa supulah kata Tidi. Minta mulung bersama kata Sos, amun dari kata Paniat, ai, ada nian ngam. Satu sianu ka jadi pengantin, temari sibuk raban Tamrin. Ada pula raban, apa lagi ngapa sangkan baitu kata. Alanya lagi ke kata Taswin. Ai la tahan lagi calak, lagi beganti, basa sianu lagi jurai ganti. Inilah dia kata Partiwi. Sandi Partiwi, nyari ke Indri, ngapa sangkan baitu kata. Ada nian lawangan sugang bukan pula lili ngujuk lagi kelawai. Ada nian lanang gala, ada lanang gala galak duduki. Ai laki kelawai, ngapa sangkan baitu kata. Ai amu kau gawe dek kesemang, apa lagi mau diajak makan. Amu kamu didik terti, inilah dia Bapak Saldi. Ada pula tu lawangan lagi calak lagi beganti, basa sianu jadi jurai ganti. Ai amu beduit dia beganti, amu dia deh jalan ka ganti. Di sini padah nepek ka padah beganti. Inilah dia kata Kardi. Ai ada pula lawangan sugang satu dia berada muar kumpul. Ai la datang pula raban Iro. Mak inilah karang guritan, jadi guritan beganjuran. Ai guritan amper pengabisan. Ai penghargaan nga raban bisan. Kamu diajung duduk depan, duduk santai, gitu mangkan nunggu ka makan. Sambil dedak anak di pelaminan. Pergilah amu sawiran masih dalam kucikan. Baiklah karang guritan, guritan lah dilambung, lain kali kita sambung. Namun kiranya ada salah, minta maaf kegalanya. Nah, ini kami sampaikan lagi bisan dari Linggau. Ini salah satu bentuk seni dan budaya, sastra tutur, yaitu aku juga pernah kalau ulang tahun Linggau, aku ikut juga di situ, di depan kantor itu kan. Setiap ulang tahun Linggau, saya diundang untuk mewakili kota. Jadi, kata Asbun ni dia lekuk sianu, amu sekadar guritan bae. Jadi, untuk itu kamu tak berjumpa. Jadi, kategori Batanghari Sembilan. Untuk kategori Batanghari Sembilan, Bu, bisan, sekarang ini saya masih menduduki, yaitu posisi satu se-Indonesia. Jadi, saya pernah tampil di Istana Kepresidenan Republik Indonesia, dan di tahun 2019 saya yaitu tayang di UNESCO City. Jadi, seni dan budaya Sumatera Selatan sudah saya angkat di jenjang internasional. Oh ya, ada usulan Antan Delapan, apa Antan 16, Mang?